Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көтлҗәхнь Урубҗура Амулң. Эндр мана һарцд. Эн өдрәс авн таңһчин эдл-уш һарһдг арһлачнриг дөңнхин төлә производствд олзлсн электр күч даадг региона субсидь өггдхмн. Энүгәр таңһчин эд-бод кедг болн олна хотын халхар көдлҗәх эврән үүлддг арһлачнр болн организацмуд эн җил олзлсн электр күчнә мөңгнә 50 процент күртл хәрү авч чадҗана. Эн субсидь кеҗәх эдл-ушин аһу икдүлхд, инвестицирхд болн Хальмгт бизнес делгрүлхд дөң болх гиҗ региона һардач темдглв. Арһлачнриг дөңнх мөңгн региона хазнас йилһгдхмн. Удл уга федеральн цутхлң бас эн кергт дөң болх гиҗ нәәҗәхән региона һардач медүлв. Мана предприятьмудт сән таал тогтахла, эднә кеҗәх керг өмәрән йовх гиҗ Бату Хасиков келв. Урднь Хальмгин арһлачнр көдлҗәх әмтнә 2020-гч җилин мөрн, хөн сарин җалв даах болн 2020-гч җил көдләчнрин җалвд авсн кредит хаах субсидь авсмн. Хальмг келнә багш Каару Давуркаев цуг Әрәсән «Төрскн келнә, тер тоод орс келнә 2021-гч җилин багшнрин мастер-классин» дииләч болв. Багшиг таңһчин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Марһанд орн-нутгин 33 регионмуд орлцв. Каару Саналович хальмг келнә кичәлд болн сурһулин йовудт сойл олзллһна эв-арһ үзүлв. Багш сән профессиональн белдврән, билгән үзүлв. Хальмг кел дасхлһнд инновационн методик олзлхла, дасчах сурһульчнрт дөң болх гисн тоолвран Бату Хасиков темдглв. Хальмгин арһлачнриг дөңндг цутхлң региона шаңһа өлг-эд нәәмдлҗ авдг бооца тогталһна электрон аукцион давулҗана. Эрлһиг моһа сарин 1 шинәс авн орулҗ өгч болҗана. Бәәрн арһлачнр шишлң оборудовань 1 эс гиҗ 5 җиләр нәәмдлҗ чадҗана. Предприятьмудын кеҗәх кергин аһу немхд эн техник дөң күргҗ чадҗана. Ут тоодан 11 лот орҗана, эднә зәрмнь көдлмшт олзлх күцц комплект болҗана. Арһлачнр 5 тонн аца зөөдг киитрүлдг оборудованьта автофургон-рефрижератор нәәмдлҗ чадҗана. Аукцион моһа сарин 24-лә 10 часла электрон площадкд давхмн. Документациг torgi.gov.ru официальн сайтд үзҗ болҗана. Хальмг Таңһчд моһа сарин 1 шинәс авн уснд өөмдг шовудт аңһучллһна кем эклсн ашар бу бәрдг зокал эвдсн учр харһхла, эзнь административн болн уголовн засгла харһхмн гиҗ Росгвардия зәңглҗәнә. Ойрат Аренад таңһчин баһчудын цутхлңгин көдләчнр баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентствин грантов марһана дииләчнрлә харһв. Давсн җил Хальмг ик сурһулин оютнр ут тоодан 1 сай шаху арслң мөңгнә грант шүүҗ авв. Эн төсвмүдәр кесг керг-үүлдврмүд давсн җил болх зөвтә бәәсмн. Болв му эпидемиологическ бәәдл тогтсн учрар зәрмнь эн җил давулх болсмн. Эн төрәр көдлмшин баг тогтсн билә. Эн марһана дииләчин негнь Хальмг ик сурһулин оютн Санал Карсуков 305 миңһн арслң мөңг шүүҗ авсмн. Грантын мөңгәр оютнрин спортивн фестиваль давулгдхмн. Федеральн засгин залтын олна хәләврин комиссин штабд хойр шин күн орҗ мандат авцхав. Седвәрч баг засгла харһсн әмтнә зөв харсна. Региона УФСИН-а ахлач Фарид Хайруллин шин гешүдт күцәмҗтә сән көдлмш дурдв. Хальмгт эрмдгтә үрән һанцарн өскҗәх экнрт дөң күргдг төсв эклв. Эн белг нарт делкән күүкд улсин байрин өдр угтҗана. Төсвд орлцҗах экнриг ямаран белгүд күләҗәхин тускар мана дарани зурцд. Айса Аркинчееван ик күүкн Аяна Хальмг үндсни гимназьд йилһән сән сурна. Күүкн бичкн дү Альминаг хәләҗ, эктән нөкд болна. Дү күүкн ДЦП гемәр гемнҗәнә. Экнь эн марһанд орлцҗахд Аяна байрта бәәнә. Юңгад гихлә эндр дурта эк өдрән амр давулҗ чадҗана. Өдр сөөһин 24 част, долан хонгт күүкдтән оньган өгхд дала чидл болн седкл кергтә. Бийән хәләдг цаг үлдхш. Цуг оньг күүкд авлна гиҗ күүкд күн келнә. Иим экнрт дөң күргх күсл төсв тәвҗәнә. Ямаран хувц өмсхән адһл уга ухалҗ, үсән ахулҗ, парикмахерскд, маникюрт одҗ чадҗана. Эн саамла үрдүднь шишлң сурһуль авсн волонтермудта цаган давулхмн. Өдрин чилгчәр Айса маникюр кев. Визажистла харһсн хөөн профессиональн зургчд зурган цокулв. Иим амр бийдән нерәдсн өдр дала биш. Төсв нанд нег асхиг ямаран чигн керг угаһар давулхд дөң болв гиҗ Айса келв. Политехническ училищин болн Хальмгин волонтермудын хамцу давулсн төсв цааранднь чигн болхмн. Дәкәд болхла Әрәсән колледжмудын җисәһәр Хальмгт мөч тату бичкдүдт болн өнчн медәтнрт нерәдгдсн төсвс бас бүрдәгдхмн. Элстд 15 нас күрәд уга көвүд, күүкд дунд дзюдо спортар давсн ик марһан төгсв. Турнирт таңһчин районудас 57 спортсменмүд орлцв. Энүнә йовудт орлцачнр сән дамшлт авч, чидлән болн билгән үзүлцхәв. Эн марһана дииләчнр Армавир балһснд давх Өмн федеральн округин дөрлдәнд орлцхмн. Хальмгас күцц команд марһанд йовхмн. Хальмгин үй наста спортсменмүд регион дунд давдг олимпийск тхэквондо спортар болсн «Адыгея Опен» марһанд орлцв. Майкоп балһснд давсн марһанд Крым Республикас, Краснодарск, Камчатск краяс, Ростовск, Волгоградск областяс, Ар Осетия-Алания Республикас болн Карачаево-Черкесияс 400 шаху спортсменмүд орлцв. Үй наста спортсменмүд дунд Николай Тастаев, Данзан Бадрашкиин мөңгн медальмуд авч, хойрдгч ормд һарв. Күрл медаль Ксения Мучкаевад күртв. 2010-гч җил төрсн спортсменмүд дунд Арина Мальмакова негдгч орм, Радна Яняева хойрдгч орм эзлцхәв. 12–14 наста күүкд дунд Виктория Эрднеева, Ангелина Бактаева болн Вероника Базаева нүүрт һарцхав. Виктория Базаева сән техник үзүлсн спортсмен болҗ һашгар ачлгдв. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.